Borma sorkaror zulum forai no fela, forai gele ma bonaindor bodola hat tulobi, rokto diwa sara no fa hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news iriya, Bangladecor foreign ministry ttu ICJ r decision ore tara welcome goijje. ICJ e ziyán niki faisala goijje, Bormar dase objection ore dase reject gori diye, yián ore tara welcome goijje. Yián ore batil gori diye de, cancel gori diye de, yián ore dase welcome goijje hoddire. Tóile yar bade dase ziyán news iriya. Tóile NUG government e, Borma National Unity Government e ítara e dase welcome goijje. Ítara furafuri sáth di zaibo hoiye, ze dukkun niki zorurot okkol, e dase nila document okkol, evidence okkol lage, ino cooperation gori zaibo hoiye. NUG dase tarar torfottu dase press statement nelaiyore yián ore clear goijje. Tóile ehón fura duniyai human right organization, endilla media okkol, ar dase insanor hók olla ham gore de tonzim okkol, Asia Human Right Watch, tóile Fortify Rights, tóile beggunor torfottu yián ore welcome goijje ICJ r decision ore. ICJ e ziyán goijje yián dase ekkán bála decision loiye, Bormare sáza dibolla asan rasta óiye buliyore beggune dase yián clear goijje, Rohingya okkole insaf faibolla rasta kuli giyegoi yián hoiyore tara statement or maze hoi dahaiye. Tóile ehón ziyánor uore hotá hoiyum, tóile Bormattu kessú dalal okkol diyore Bangladecor refugee r kemottu refugee okkol nibolla héndilla eggwá plan dase goredde ase. Tóile añára clear goijjum, Bormar bútore manúic ase de ítara mojburi halotor maze, tarare añára kessú gori di no fari, etolla buli tarattu dhaktarhána zaite, tarattu hospital zaite, tarattu solafira goitte, NVC zorurot, NVC dorer, yián tara mojburi. Tóile ehón Bangladecottu kessú Rohingya okkol lujar goi. Tóile Bangladecottu Rohingya okkol sur gori hono ekkán dalal diyore endilla gori Bormar military okkole Rohingya okkol nibolla tara endilla kucic gorer, inore NVC doredde. Tóile añára clear goribolla saidde, bútore ase de mojburi dora forer, kintu baáttu zaiyore tuáñra NVC doriyore Bormar maze tuáñra golodde manúic okkol. Tóile tuáñra fura Rohingya 40 lak koumor dase zindigire murder goriba. Tóile yiánor zoriya fura Rohingya koumor ekkán mustakbel hóraf ói zaibogoi. Tóile Bormaye kessú endilla dalal okkolore suzuk subida gori diye. Tóile ítarar zoriya manúic okkol in lujar. Tóile ziba niki házir group ane de Muallem Arif buli hoór, Ali Ongor. Tóile íte 2 lak manúic Bangladecor refugee r kemottu luzaibo goi. Lujar de héçer bútore íte already lujar. Tóile íte Bangladecor kemottu direct Aikkap, bot bori Aikkap lujar. Tóile Malaysia luzaibólla hoi rasta bira gori feladde manúic okkol. Tóile añára clear goribolla sair, zodi ze hono Rohingya Bangladecor refugee r kemottu zodde óile, tuáñra nizor zimmadari nize, tuáñra fuain suain dora forer, foittó din dora forer tuáñra dekór. Iín Rohingya ye attention loibar hono zorurot nai. Tuáñra sunnaggare nizore nize dase jahannam kinor, nizor foisa diyore nize dase fuzi aindore Mogor atot hawala gori dor, military atot dor, tuáñra bafma jahannami boniba, bafma inor zimmadari boniba, Rohingya zimmadari no óibo. Tóile tuáñra zoriya fura Rohingya 40 lak beggún dase zindigi murder tuáñra goródde óile tuáñra fura Rohingyar ekkán zimmadari tuáñrattu luwa foribo. Rohingya okkole genocide face gorer e time ot, insafor entezarot, insaf aiyér de time or maze Bormaye bout dhoilla processing gori manúic okkol nibolla sar, tuáñra inore sáth dodde manúic okkol. Dalal okkol, human trafficker okkol, ar ze kemottu manúic okkol tuli dor, tuáñra hono halotot single manúic oddo basi no fariba, tuáñra clear gori hoi dir. Duniyair pressure ottu homibolla Bormaye bout dhoilla plan goriyore manúic okkol nibolla kucic gorer. Refugee forgaraibolla sar. Tóile refugee okkolore nibolla sar, Rohingya refugee r báiyain okkol. Bormar military okkolor fañdot fori zodi Borma zodde óile nizor duk nize kini loiba, military ator maze tuáñrar hono safety oddo security hono din no tákibo, tuáñra hono din cánti no faiba. Arekbar refugee ówa foribo, golot ekbar goijjo ar no goijjo. Endilla hamor zoriya Rohingya beggún duk faibo. Tóile insaf ói aibo, insaf or rasta hañse aiccé. E time or maze tuáñra Borma zaibolla kucic no goriba. Ze hono dalal okkolor fañdot fori zodi goródde óile yián ekkán dhoóñr koumor luksani óibo. Dalal okkol bout dhoilla golai diye, Bormar government ottu, military ttu, junta terrorist okkolottu golai diye, tara dase bout dhoilla processing gori loibolla sar. Ehón recently añára hóbor ókkol fair. Hétolla buli tuáñrare clear gorí hoi diya zar, honó din military r fáñdot foriyóre Bormát zaibolla nosaiba. Ar Malaysia luizo de manúic ókkol, Malaysia r mazé de asé luizo de manúic ókkol, zodi plane e luizai faro, Bangladesh bái luizo, ar zodi yóre by boat, zodi añárar line e luizor hoilé tuáñra fura Rohingyar katel boniba, fura Rohingyar dhoóñr dhoóñr mujrim boniba, Rohingya koumor ducmon boniba, rasta beça Rohingya koumor maa bonaindóre tuáñra Mogor átot, military átot, terrorist ókkolor átot, tuáñra de asé Yuhudi Nasara ókkolor átor mazé háwala goródde, nizor ziyaindóre, nizor beçaindóre, nizor fuaindóre, tuáñra katel ókkol, tuáñra de asé dhoóñr dhoóñr katel ókkol, dhoóñr dhoóñr zulumgor ókkol, Rohingyar ducmon, din Islamor ducmon. Tuáñrare somazottú neelai diya foribó, tuáñrar dóil manúicoré blacklist diya foribó, tuáñra hóram manúic de yián duniyair nozdikor mazé tuáñrare target goríyore raká zaibo. Ze manúiccúne luizor, endilla ham goríyore fura koumore ekkán dóngco goródde, fura koumore ekkán hórafor luizodde manúic ókkol. Bangladecor zobinot 1 million Rohingya unity ói roiyé de manúic inore báñgiyore 2 lak manúic nibolla ze plan goijjé Bormaye, ibare implementation goríbolla kessú dalal ókkol kemot golai diyé, campaign gorér, organize gorér, endilla thiañ foicá diyóre, endilla bout dhoilla plan ókkol gorér, iínottú basi tákiba. Añára zetún foijjonto insaf no fai, zetún foijjonto full-fledged citizenship no fai, genocide or insaf no fai, añárar genocide goijjé de genocide or insaf no fai, etún foijjonto añárar case joldi ói aibó, ICJ ttú case de asé faisala joldi aibó, ICC ttú ói aibó, Argentina r court ttú ói aibó, ekkán no ekkán añára de asé military ókkolore saza di fariyum. Zodi tuáñra unity re báñgi, zodi ore koumor bútore de asé propaganda sáraiyore zodi decor mazé wafes zodde óile, tuáñra insaf sára, citizen sára, zodi NVC dóri zodde óile tuáñra nizor duk nize kini loiba. Tóile arekbar tuáñralla buli duniyai no matibó, no dóribo, tuáñra ehón ziyán niki añárattú case solér, iínor entezarot táa foribó, yián clear hotá. Yiánolla buli barbar gorí hoóidir onorá. Bormar mazé ehón oinno oinno koum ókkol, oinno oinno zat ókkol beggúne lame kempo ókkol átiyar dóriyoré Bormar military loiyóre fight gorér, PDF boniyóre fight gorér. Ehóno añára Rohingya zero activities ground level. Añárattú honókkan héndilla mozbuti añára hámela adda attack defeat di fari de military honókkan karubai añára gorí no fari. Aijja onorá de asé ambush boiyóre zodi injury ódde nearly 100 soldier in the Myanmar anti-regime de asé stronghold hoór. Tóile Bormar military de asé 100 foijjonto de asé ambush boiyóre PDF e maijjé hoór. Tóile news ókkolor mazé foittó din aiyér, foittó din Bormar military ókkol morer. Héndilla dhoóñr dhoóñr hámela ókkol, dhoóñr dhoóñr mine bomb ókkol furaiyóre Bormar military re de asé dhoóñr dhoóñr de asé héndilla attack ókkol gorér. Ehón Bormar mazé hókumot nai de time or mazé tuáñra zodi military support or mazé zaiyóre decot golodde óile, NVC dóriyoré golodde óile, yián dhoóñr ekkán luksani, fura Bormalla buli ekkán dhoóñr luksani. Military re tuáñra de asé legitimacy diba de endilla óibo, support gorér de endilla óibo, yiánottú basi tákon añárattú beci zorurot en hoitó mone hoór. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.